Fachot, lange. On candje souvint sès fachots. On change souvent ses langes. Fachî, emmailloter. Ès' cheûr l'a fachî. Sa sœur l'a emmailloté. Awè bèle, facile. I l'a bèle avou lèy. Il l'a facile avec elle. Fé façon, tirer parti. Fé façon d'ène saqwè. Tirer parti de quelque chose. Apoplizîye, apoplexie. Il a fét ène apoplizîye. Il a fait une apoplexie. Apôrter, apporter. Dji lyi é apôrté a dîner. Je lui ai apporté à dîner. Apotikêre, pharmacien. Lès pilûres vènenut di l'apotikêre. Les pilules viennent du pharmacien. Apougnî, empoigner. I m'a apougnî pau bras. Il m'a empoigné par le bras. Èpotiker, couvrir. Il a èpotiké sès mwins di crache. Il a couvert ses mains de graisse. Facteûr, facteur. Èl facteûr èst dèdja passé. Le facteur est déjà passé.